በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ። ገድለ አቡነ ሐራ ድንግል ዘይትነበብ በወርኀ ታኅሣሥ ጸሎቱ ወበረከቱ የሀሉ ምስለ ኵልነ ሕዝበ ክርስቲያን ለዓለመ ዓለም። ወእምዝ ተጋብኡ ኵሎሙ መነኮሳት እለ መጽኡ ቀዳሚ ኀበ አቡነ ወቆሙ ኅቡረ ውስተ ቤተ ክርስቲያኑ ለቅዱስ ሚናስ ወተቀንዩ በማኅሌት ወይባቤ በከበሮ ወበጸናጽል ወጠፍሑ በእደዊሆሙ ወአጽሐሱ በእገሪሆሙ እስመ እግዚአብሔር አዘዞሙ ከመ ይትጋብኡ በይእቲ ቤተ ክርስቲያን። ይእቲሰ ቤተ ክርስቲያን ነበረት እንዘ ኢይገሥሣ እደ መናፍቃን ዘሮም እስመ አበየት ሎሙ ተዐጽዎ እምተርኅዎ። ወበእንተዝ ተጋብኡ ባቲ ወተቀንዩ በውስቴታ ኵሎሙ ቅዱሳን ወጻድቃን ወምእመናን። ወእምድኅረ ኀደጉ ማኅሌቶሙ ይቤሎ አቡነ ሐራ ድንግል ለጽጌ ድንግል ርእሰ መነኮሳት ዘምጉና ቀድስ አንተ ዮም ወመጥወነ ለኵልነ እለ ሀለውነ ዝየ ሥጋሁ ቅዱሰ ወደሞ ክቡረ ለእግዚእነ ወመድኃኒነ ኢየሱስ ክርስቶስ። እስመ ጐንደይነ ብዙኀ ዘመነ እንበለ ንንሣእ ቍርባነ ሶበ ወለጡ ሃይማኖተነ ወአርኰሱ ሥርዓተነ ሥርዓተ ካህናተ ሮሜ ርኩሳን። አቡነ ጽጌ ድንግል ሰሚዖ ዘንተ ነገረ እምቃለ አቡነ ሐራ ድንግል ይቤ ኦሆ እቄድስ ቅዳሴ ውስተ ዛቲ ቤተ ክርስቲያን ወእሜጡ ለእለ ሀለዉ ዝየ ምስጢራተ ቅዱሳን እስመ ኢይወፅእ እምፈቃደ አቡየ ወእምፈቃደ ኵሎሙ አበው ዘእሜጥዎሙ አነ ሥጋ ወደመ ዘእግዚእነ። ወቦአ አቡነ ጽጌ ድንግል ውስተ ይእቲ ቤተ ክርስቲያን ወቀደሰ ቅዳሴ በዛቲ ዕለት ወመጠዎሙ ለኵሎሙ ቅዱሳን እለ ሀለዉ ህየ ሥጋሁ ቅዱሰ ወደሞ ክቡረ ለእግዚእነ ወመድኃኒነ ኢየሱስ ክርስቶስ። እሙንቱ ተመጢዎሙ ዘንተ ቍርባነ በአኰቴት ወፅኡ እምቤተ ክርስቲያን ወቀዊሞሙ በአፍአ አእኰትዎ ወሰብሕዎ ለእግዚአብሔር እንዘ ይብሉ ነአኵተከ እግዚኦ ወንሴብሐከ እስመ ከፈልከነ ሥጋከ ወደመከ ከመ ይኩነነ ለሕይወት ወለመድኃኒት። ወበዘከመዝ ስብሐት ሰቢሖሙ ፈጣሪሆሙ ሖሩ ኵሎሙ መነኮሳት በበሀገሮሙ ወበገዳሞሙ ወበመካኖሙ። አቡነሂ ሐራ ድንግል ተመይጠ መንገለ ገዳሙ እምቤተ ክርስቲያን ዘተመጠወ ባቲ ቍርባነ ምስለ መነኮሳት ስዱዳን ድኅረ ተመይጡ እምስደቶሙ በእንተ ሚጠተ ሃይማኖቶሙ። ወበዊኦ አቡነ ሐራ ድንግል ውስተ ገዳሙ ደወየ በጽኑዕ ደዌ 4 አውራኀ። ወእምቅድመ ሚጠተ ሃይማኖት ሐመ 2 አውራኀ እንበለ ይጽናዕ ቦቱ ሕማም። ወጊዜ ሕማሙ ተጸኒዖ አቡነ ሖረ ውስተ ቤተ ክርስቲያን ለነሢአ ቍርባን እስመ ጐንደየ በኢተመጥዎ ቍርባን በእንተ ተወልጦተ አሚን። ወኵሉ ወርኀ ደዌሁ መንፈቀ ዓመት ውእቱ። ወምክንያተ ደዌሁሰ ዝ ውእቱ ሶበ ገሰሰ እግሮ ሥርወ ዕፀ መንበሩ ዘይነብር ቦቱ አቡነ አሜሃ ውኅዘ ደም ብዙኅ እምእገሪሁ። ወበዝ ምክንያት ሐመ ወደወየ አቡነ ሐራ ድንግል። ወሰዓተ ሕማሙ መጽኡ ኀቤሁ ብዙኃን መነኮሳት ከመ ይርአይዎ ወይቤልዎ እፎ ሀለውከ በጽንዐ ደዌኑ ወሚመ በጽንዐ ደዌ። ውእቱሰ አቡነ በተጸንዖ ይቤሎሙ ሠናየ ሀለውኩ ኦ አኀውየ ፍቁራን። ባሕቱ ይትባረክ እግዚአብሔር ዘወሀበኒ ሕይወተ ከመ ኢይሙት እንበለ እፈጽም መዋዕለ ርሥእናየ። ይእዜሰ በጽሐ ጊዜሁ ለአዕርፎ እምጻማ ተጋድሎ። ወሰሚዖ ዘንተ ሱጣዌሁ ለአቡነ እሉ መነኮሳት ቅዱሳን ሐዘኑ ጥቀ ወበከዩ ብካየ መሪረ በእንተ ጽንዐ ደዌሁ ለአቡነ ሐራ ድንግል። ወይቤልዎ ንስእለከ ወናስተበቍዐከ ኦ አቡነ ኦሆ በለነ ወኢትትሀየይ ስእለተነ ወኢትጸመም አስተብቍዖተነ። እስመ እሊአከ ንሕነ። ወይቤሎሙ አቡነ ምንት ውእቱ ስእለትክሙ ወአስተብቍዖትክሙ? ንግሩኒ እስኩ ከመ አእምር አነ እስመ እምቅድመ ዝ ኢያእመርኩ አነ ነገረክሙ። ወይቤልዎ ነገርነሰ ዝውእቱ ከመ ትጥዐም እክለ በአፉከ እስመ ድኩም ብረኪከ በጾም ወጸሎት ወወድቁ አስናኒከ እመካኖሙ በርስአን። ወበላዕለ ዝንቱ ግብር አኀዘከ ደዌ ጽኑዕ ዘይፈልጥ ነፍሰ እምሥጋ። ቀዳሚሁሰ ተጋራሚ ወመስተጋድል ከመ ነበርከ አንተ ንሕነ ነአምር። ይእዜሰ ኢይትከሀለከ ከመ ቀዳሚ ትግበር እስመ አኀዙከ ክልኤቱ ኃያላን አሐዱ ደዌ ወካልኡ ርስአን ዘኢይክል መኑሂ ተቃውሞቶሙ እምድኩማን ወእምጽኑዓን ዳእሙ መዊቶ ሶበ አምሰጦሙ። ወይቤሎሙ አቡነ ሐራ ድንግል ለእለ ሰአልዎ አማንክሙ ዝ ነገር አልቦ እምነ ሰብእ ያመስጥ እምእሉ ክልኤቱ ጽኑዓን። ይእዜኒ እሰምዕ ምክረክሙ ወእጥዕም እክለ በአፉየ በከመ ትቤሉኒ አንትሙ ወኢይወፅእ እምክርክሙ ከመ ኢይኩን ነሣቴ ፍቅር አላ እኩን ሐናጼ ፍቅር አነ። ወአኀዘ ይጥዐም ኅዳጠ ፍተታተ ኅብስት በጸብሐ ማይ ከሙን። ወተፈሥሑ እሙንቱ መነኮሳት ዘሰአልዎ እስመ ጥዕመ አቡነ እክለ በስእለቶሙ በድኅረ ኀደገ ጥዒመ እክል እምኔሁ እስከ ዛቲ ጊዜ። ይእዜኒ ዘጥዕመ እክለ አኮ በእንተ ፍቅረ መብልዕ አላ በእንተ ተፍጻሜተ ፈቃዶሙ ለእለ ሰአልዎ ወአስተብቍዕዎ። ወበዘ ከመዝ ሕማም ከዊኖ ሕሙመ እንዘ ሀለወ አቡነ ይቤላ ኩሎ ጊዜ በምክር ወማዕዳን ለዘነበረት ብእሲት እንዘ ትረድእ ኪያሁ እንተ ስማ አመተ እግዚእ ወይእቲ ነበረት እንተ ትቀርቦ በትዝምደ ሥጋ ኢትጻኢ እምገዳምየ ወኢትኅድጊ መካንየ ሶበ እመውት አነ ወአሐውር ኀበ አምላኪየ። ወትቤሎ ይእቲኒ ረድእት ለመኑ ተኀድገኒ ኪያየኒ ወጸጋ ክርስቶስ ዘኮነከ ረድአ ከማየ? ወይቤላ አቡነ ለይእቲ ብእሲት ኢትሕዝኒ ወኢትብክዪ በእንተ ሐዊሮትየ ኀበ አምላኪየ እስመ ኢየኀድገኪ አነ በረድኤትየ እስከ ትፈልሲ አንቲ እምንብረተ ዝንቱ ዓለም በሞት። ወጊዜ ሞትኪ አስተበቍዕ አነ በእንቲአኪ ከመ ትድኀኒ እምኩነኔ በኪዳንየ ዘነሣእኩ እምኀበ እግዚአብሔር። ባሕቱ ኢትኀወሊ ምስለ ሰብእ እኩያን እለ ሀለዉ በዛቲ ሀገር እስመ አአምር አነ ከመ ተፈትሐ ቦሙ ፍትሐ ገሃነም። ወለጽጌ ድንግልሂ ርእሰ መነኮሳት ዘምጉና ይቤሎ አቡነ ሐራ ድንግል ኦ ወልድየ ለእመ ሞትኩ አነ ወአዕረፍኩ እምጻማ ዝንቱ ዓለም ቅብረኒ ውስተ ዛቲ ገዳምየ ወኢትሰደኒ ኀበ ካልእ መካን እስመ ኢተሌለይከኒ አንተ እምኔየ በሕማምየ ወሞትየ። ወውእቱኒ ይቤ በተሰጥዎሁ መኑ ይብለኒ ኦሆ ሶበ እብል እቀብረከ ውስተ ዝ ገዳም? እስመ ይመጽኡ አኀዊከ ወአዝማዲከ ዐቢያን ወክቡራን ወይቤሉ ንወስድ በድነ ሥጋሁ ለእኁነ በሥጋ ወለአቡነ በጸጋ ወንቀብሮ ውስተ ቤተ ክርስቲያን ዘራማ። ወይቤሎ አቡነ ሐራ ድንግል ለጽጌ ድንግል ወልዱ አመ አበዩከ ለከ ብሂሎሙ ንወስድ በድነ ሥጋሁ ለአቡነ ኀበ ዘዚአነ አንተ በሎሙ ተመሲለከ ብየ ቃለ ሐዋርያት ይብጻሕክሙ ወይኩንክሙ ከመ ትኅድጉ ዘሀለይክሙ። እሙንቱ ኦሆ ይቤሉከ ሰሚዖሙ ቃለከ እስመ ኢይተርፍ ኩሉ ነገር ዘተአዘዘ እምኀበ እግዚአብሔር ዘእንበለ ይኩን። ወእነግረከ ወልድየ ቃለ ዘሰማዕኩ እምኀበ እግዚአብሔር ብዙኃን ሰብእ ይረክቡ በቍዔተ በደኃሪ መዋዕል እመ ነበሩ በገዳምየ ወእመ ዐቀቡ አስከሬንየ። ወኢትነብር ባሕቲታ ገዳምየ አላ ይነብሩ ባቲ ብዙኃን መነኮሳት ወመነኮሳይያት መኒኖሙ ዓለሞሙ ወኀዲጎሙ ተድላሆሙ ከመ ይርከቡ ተስፋሆሙ ወይንሥኡ ዕሤቶሙ እምኀበ እግዚአብሔር። ወሶበ ከመዝ ይብል አቡነ ሐራ ድንግል ይቤሎ ጽጌ ድንግል ኦሆ እገብር ዘአዘዝከኒ ወእቀብረከ ውስተ ገዳምከ ወለአዝማዲከኒ እነግሮሙ ዘነገርከኒ አንተ አእሚረከ በጸጋ ዘይከውን እምኀበ እግዚአብሔር። ጸሎቱ ወበረከቱ የሀሉ ምስለ ኩልነ ሕዝበ ክርስቲያን ለዓለመ ዓለም ለይኩን ለይኩን።